Hai, teman-teman semua, bertemu lagi di channel R9S. Pada hari ini saya akan unboxing lagi satu parcel dari Shopee. Ini dia, teman-teman. Ini adalah handphone saya bagi kepada isteri saya yang saya kasihi. Sebab handphone dia rosak tepi skrin. Boleh digunakan tetapi skrin dia retak. Sebelum tu, tonton dulu video saya ini sehingga selesai ya, teman-teman, baru like, komen dan subscribe. Dan inilah handphone isteri saya. Masih boleh digunakan tetapi retak. Ini sudah dua kali saya ganti LCD screen. Jadi saya nampak di Shopee ada handphone yang murah yang sama jenis dengan ini, Vivo V5. Video ini saya buat bukan untuk menunjuk-nunjuk ya, kawan-kawan, cuma sebagai konten. Dan inilah parcel yang saya terima dari Shopee, saya baru dapat tadi. Oke, kita tonton bersama ya, saya unboxing macam mana keadaan ni handphone, sama ada dia masih oke kah ataupun sebaliknya. Oke, seperti biasa, teman-teman, saya unboxing di luar rumah ni, sebab kalau di dalam rumah biasalah ada budak-budak. Jadi apa yang saya cakap nanti tidak kedengaran. Ini handphone isteri saya yang sudah, ini dia screen yang sudah rusak dan sudah retak, tapi masih boleh touch. Jadi kita tengok ini ya, teman-teman, macam mana ni keadaan dia. Oke. Ini saya beli 200 berapa? 230 lebih. Dan inilah yang saya dapat. Memang satu set. Ini refurbish. Vivo V5 refurbish. Memang original. Jadi saya, saya cuba buka ya. Saya cuba buka. Memang seller dia ni memang sangat bagus. Dia kasi masuk di bubble wrap. Ini untuk protect ya, untuk keselamatan parcel. Jadi kita tengok apa yang saya dapat, percuma ya. Oke, saya dapat ini, ini ring, iRing, dan saya dapat ini juga, data cable dia. Jadi handphonenya ada di sini. Ini masih belum dibuka ni, teman-teman. Nah, masih sangat murah lah. Ini saya kurang pasti ni original kah macam mana. Jadi kita tengok lah ya. Tapi ini memang macam original. Tapi mungkin ini yang diimport lah. Diimport dari luar negara, dari China. Tapi kita akan tengok macam mana. Masih belum dibuka lagi dia punya plastik. Masih sangat baru. Boleh nampak tak ni? Oke. Unboxing di luar ni, teman-teman, bagus lagi dari di dalam, sebab kalau di dalam banyak yang bising. Ini Vivo. Oke, kita tengok sama-sama ya, macam mana keadaan dia. Okey, di sini, ini dia punya tempered glass dan handphone dia. Handphone dia adalah yang ni. Ini, teman-teman, Vivo V5s refurbished. Lebih kurang sama, ya. Harap-harap yang original, ya. Okey. Sebelum tu, kita tengok ini pula apa di dalam dia ni. Ini saya dapat lagi ada, ini memang satu set lah, SIM ejector. Dan inilah dia, di dalam dia ada earphone, ada charger, ya. Ini ada charger 5 voltan, 2 ampere. Memang original Vivo. Dan ada USB cable. Okey, selanjutnya ini ada silikon. Silikon apa ini? Oh, tempat handphone. Okey. Kita lanjutkan. Inilah handphone. Nah, dia berbahasa Cina. Boleh nampak ke, teman-teman? Ada juga English. Ini, ya. Jadi, setting dia ni, kita tengok setting, ya. Sebenarnya dia betul-betul 4 RAM dan 32 ROM. Memang betul-betul, ya, teman-teman. RAM dia 4 gig dan ROM dia, phone storage dia ada 32 gig. Jadi, kita bandingkan dengan yang original, macam mana? Okey. Ini yang original. Lebih kurang sama. Sama, ya. Dan ini about phone dia, kita cek. Memang dia Vivo V5. Okey, kawan-kawan. Ini yang Malaysia set, ini yang official Malaysia set, dan ini yang baru saya beli. Jadi, dia memang betul-betul Vivo V5s, ya. Maaf, ya, tidak berapa terang. Dia punya speed CPU dia juga lebih kurang sama. Sama-sama 1.5 gigahertz, octa-core, RAM 4 gig. Cuma yang Malaysia version ni dia sudah upgrade pigi Funtouch 3.0. Jadi ini nanti saya akan cuba untuk upgrade pigi 3.0 Funtouch OS, sebab dia sekarang masih menggunakan 2.6. Tapi ini memang original. Okey. Okey, teman-teman, demikianlah perkongsian saya pada hari ini, unboxing. Dan ini saya unboxing ini bukan bermaksud untuk menunjuk-nunjuk, apatah lagi ego kah, apakah yang semua yang tidak baik itu semua, bukan begitu maksud saya, ya. Kita pun paham sendiri. Ini sebagai konten saja. Okey, kawan-kawan, terima kasih kerana menonton video saya ini sehingga selesai, dan kita akan berjumpa lagi di video yang akan datang.